Biindigen gikinoo'amaagewigamig, Minecraft Ojibwemong. Nindayaa omaa manoomin-gabeshiwining. Anishinaabe-manoomin. Anishinaabe-manoomin. Wiigwaasi-jiimaan. Wiigwaasi-jiimaan. Bawa'igan. Bawa'igan. Akawe nibooz imaa wiigwaasi-jiimaan. Nibawa'aan anishinaabe-manoomin, ingashkitoon bawa'iganan. Ningii-bwenzaan biinjayi'ii a'aw akik. Mamigoshkam anishinaabe-manoomin a'aw bizhiki. Mii ezhi-dakokiiyaan. Mii iw, miigwech.